लादे अहू, एक आध ले ले तू ना। हे अच्छा, चटाई उटाई का करबू, गुदरी और ये का करबू, बतावा? अरे, लेहे चला, ज्यादा दूरी ना आए ने। दूरी ना आए, कपार फटा जात बाटे, पेटल्ला लाद देहेन, पेटिया में काउ भरे अहइ कुल? कुल कपड़ा उपड़ा है हमार, का करी? ला, ले ले, एक आध ले ले, जांगर खियाइ जात बा तोहार? का गुस्सात ह? का गुस्सात ह? ला, ज्यादा दूरी ना आए। नैहरे जात ही। अरे, एक आध तो हउ ले ले, घिस जाबू तू? लाद देहे हऊ कुल, हमें एकदम गदहा समझ लेहे हऊ, हमें बैल। अरे, लेहे चला। मैंने ले चला। का करे तब आया हाथ को आई की? ऐसे जात हैं दमाद हो अपने ससुरारी? ला पकड़ा। गुस्सा जिन करे, जा। हर आदमी। हाय बेन सुतर आई हुई, चला। दाधे हऊ धाई के, हाय बेन से। तोहका त कहे, तू तो कहा मुर्गा बने, हम कहे हाँ बने, तू अतको आई गया। अतको आई गया। तो मुर्गा बने तो ऐसे लदवा ले चलबू? पेटल्ला लेहे, पेटिया में कुल का भरे है, काँकर पाथर है क्या? हमार गहना वहना, कपड़ा उपड़ा है पूरा। कपड़ा उपड़ा है, उहाँ जात ही, मेकअप देखइहें। चला। हाँ, ये है। गुस्सा जिन। गुस्सा जिन। ना, सही है। हम पटक देब पेटिया भाई, फाट फूट जाई, जान लिहू। पटका जिन, चला तू। थामी नाहीं पावत है, दुइ दुइ बैग, बैगिये में का कुल भरे ही ताई। सामान खाए पिए वाला है। खाए पिए वाला है। चला, तोहका निक निक आइटम बनवाऊब। अच्छा, जिन गुस्सा, जिन गुस्सा, चला। अरे, हमें कहे मुर्गा बनत है, चला, चला, लेकिन हमें नाहीं पता रहा। हे दौरिया, ये का होए, का बताऊ बिताई? उनके दौरी नाहीं बाटई है? नाहीं, नहीं दौरी। तब तो चटाइयो ना रहा, वैसे भुइयें बैठा। हाँ, भुइयें बैठे तो तुहें लाद लाद कुल ले जाए। कबहूँ वहाँ से कौ चीज आए नाहीं घरे, कबहूँ लेके आई हऊ तू? खाली बस मइके ही जाते, हे दे दा, हऊ दे, ले जाई। अरे चला, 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 गुस्सा जिन ज्यादा। चटाइया, दौरिया माई बदे ले चलत ही, बा नाई। हाँ, बा नाई, खरीद नाई पावत ही नहीं। अब ई वहाँ से नैहरे से, यहाँ ससुरे से लादे चली हैं, आई यही नहीं माई के। चला, गुस्सा जिन, का गुस्सात ह? आखिर बा नाई, लेहे चलते, कौन दिक्कत होतइ? तो लेहे चलत हई, का थाम लेबू, हम गदहा हइये ही। अब ज्यादा दूर ना, हमहूँ थक जाबई। थक जइहें, वैसे चलत हैं महारानी बन के, एकदम महारानी विक्टोरिया भई हैं, ऐसे ऐसे चलत ही। हम साला कहीं है बरधा भई एकदम। इनका दौरी ढोई ही, चटाई, दुइ दुइ बैगल्ला लादे ही। ये कपार वैसे टकला भा बाटे, छिला जात बाटे, ये पेटी में का जनी का भरे बाटे है। हम एक नाते ना लेतइ हैं भाई, हमार बाबू माई देखिहें त कहिहें हमार बिटियो से पूरा कमवा करवावत। दमादवा के देखिहें खुश हो जइहें, दमादवा काम करत ना। ऐसे जब गाँव देश देखिहें, कहिहें देखा, ओकर दमादवा आवत बा, देखा कैसे कुल लादे फाने बाटे है, कौनो इज्जत ही ना है। ला, संभारे रहा, चला। संभारे रहा। चला, चला। आवा, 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 आवा। ले, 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 ले। का गुस्सात ह? चला। हमारे माई क भैंस लागत है, हम तोहका इन्हरी खियाउब और पनीर खियाउब, रोज एक एक आइटम खियाउब तोहका। खियाओ तो लादा, खियइहें। हाँ, तो अच्छा, लादा तब। खियाओ मुर्गा। कितना खाबा, के हम मजे खाब, हम बताइ देत ही। के किलो? अगर कम आई ने तब देखू तू। के किलो खाबा? हम 5 किलो खाब कम से कम, हम बताइ देत ही। ठीक, 5 किलो खियाउब। अगर चिंदीगिरी किहे तो फिर देखू तू। हाँ, हाँ, ला पकड़ा। हाँ। गुस्सा जिन। हम भाग हो गया, अब ये जान लेहो। तोहका रोज एक एक आइटम खियाउब। चला, तब ठीक बा, रोज आइटम मिले तब तो ठीक बा। हाँ, हाँ। अगर ना मिले तो फिर देखू तू। हाँ, चला। आवा। चला। आवा। अब भाई, का जानी काऊ काऊ भरे बाटई है, नैहरे जाए तो तब आए तो देखत ही 3 दिन सजत बाटई है, धरत बा, भरत बा, हम ना समझ पावत ही काऊ लादे बा कुल। जवन जवन कहबो तवन तवन तोहका मिले खाए का। चला, आवा। चला, अब ज्यादा दूरी ना, पहुंची है। ज्यादा। अरे, कब्बे से नाधे अहू, ज्यादा दूरी, ज्यादा दूरी करत करत ना। अरबू तो हाँ, आई अहू नैहरे, कूदी रहबू, चला, चला, मुर्गा मुर्गा पर भाव का भाव बाटई मुँह एकदम। तू ही तो कहा, हाँ। फेंक देई कि पकड़बू एका? का दीदी, आइ गऊ? हाँ, आ आ गया। बैठे, दीदी बैठे। बैठे। जय राम, साले साहब। जय राम। धई दे। बैठे। अइ ला, पकड़बा भैया। बैठे, बैठे। बैठे दीदी। काहे निकल आई, आवत हऊ सर्दिया में? का करी भैया, कैसे सामान ढोआई? सामान ढोबू, चला ठीक है ना, जाड़ा पाला जानत हऊ बहुत ज्यादा पड़त बा। हाँ। चला ठीक है, उतरवा ले, उतरवा ले। उतरवा। अरे, बता दे ना, उतरवा। मोबाइल चलाए हो। उतरवा ले, ना कब अरे, फोन फोन लगाई पाई है ये? एकदम दबा। एकदम। फोन आओ ना रे, बताओ। गदहा समझे हैं, गदहा। नाधे हैं, लेके वहीं से आएब ऐसे। जबान है ना। चला। अरे, बड़ा सामान चला, लिया, ठीक उधर बता। बैठ गए। दीदी के पानी वानी ले आवा तू। पानी लेते हैं? हाँ, ले आवा पानी। बैठ गए, हम्में बैठे उठे जिन कहइँ। हाँ, लेके आवा, पानी ले आवा। बैठता ना। हाँ, बैठ जा, तू पहले न बैठ जा। बैठता ना। हम खटिए में ना बैठब, हम कुर्सी बैठब हम। हाँ, बैठ। तू बैठे खटिए पे। चक्का वाला कुर्सी ना का? इनमें मजा नाहीं आवत, कैसे नहीं तो हिलत ना इनमें। अरे, तोहका हम लगवा देबे सोफा सेट, जवन चारों ओर घूमे। चक्कवा आली नहीं आइबे। नहीं, तोका मैं बैठा देना, तोका बैठबो न करी हम। तू इनका नासे लेके देखत हऊ। अरे, जाज का करी, लड़कियों वाली बुद्धि बा। ला, पानी पी ले। रसगुल्ला एक के खाए नहीं। पानी पी ले। ना, बैठ जा, ना खावे, बैठ जा। पानी पी ले। तू बैठ जा। हम्में न मिले? हम आउक दा, हऊ गोलका काउ हाय, हऊ गोलका काउ हाय? बैठे। अरे राजू, तू के ऐसे सुखा, बैठे रहे बैठे ना। दे तू ना हाय। यार, तू बैठे रह, के लड़कियों ना कूदत, कौन चीज मिलता है। दे बताओ, भाई। बताओ। एक्के लाई अहाँ, कुल खा लेहें तो हम्में कहाँ मिले? मिले, हाय हाय ना करे। बा जा घर में। बिना मतलब के। तो अब ले आयो तो एक के केस लाए, एक। दीदी के ज्यादा चिन्हत हा। तू तो रहबू 10-15 दिन। हाँ तो, कम से कम रहबे करब। तब दीदी, इनका कहे जाए, जानत हऊ, अब 2 घंटा बचा बा, नहीं भाई रात हो जाए, कैसे जइहीं? और सर्दी के समय है। तो चला, कहे देत ही जाए के। चला जा, जा, जा घरे। तो मुर्गो जौन कहे रहे खियावे के? घरे जाए, तोहर माइयो होइहीं, अकेले होइहीं, इनके माइयो होइहीं। सही है। माई, तू जा वहाँ घरे। काम शाम होए। जानता है, हम आउब 2-4-6 महीने। हम इतना ढोइ के लेके, पागल ही, गदहा हो? नहीं ढोवाऊ है तो मुर्गवा ना खियाऊ अब। कहू आइटम खियाउब, तोका पनीर खियाउब, रोज रोज नया नया आइटम। मुर्गा भाई का, तू घरे जाए के, हम ना जाब। जा, जा, पैसा कौड़ी एक ना, जानता है, ठाला में, सर्दी में कतहूँ कमाई धमाई ना आइबे। बताओ तो, तू मुर्गा खाबा? तो ई ना जाई है? मुर्गा ना बने हमरे यहाँ, नून रोटी खाए खुद रहा ना जा, ठीक है? मुर्गा तू का जाता ना। हर बात मन ही मार तू ना चलबू? नहीं, हम दुई चार छह महीने में आउब ना, वहाँ माई के थोड़ा सेवा कइके, भइयो से बतियाई तियाई, का मिले। तो काम खातिर का इनका लिए चले जावत हौ? अब ई समानवा के दिक्कत होत रहा, हम लइ नहीं आ पाइत। कहाँ से हौसला दू, गेटिए पर से, घरे से लिआवत नहीं? घरे से है पूरा। ऐसे पैदल घरे से आवत है? हाँ। हमके गेटवा पर से आवत है। गेटिए पर से ना है, घरे से है पूरा चला सामान, ठीक है, लेके आवत है। अब काम थोड़ी के ना, तब कहीं जाए का, जा हो। तो जाई तब हम? हाँ, जा जा। ले आए, चली आए नहीं। इनका जानता हौ दीदी, इनका जाए जानता हौ ना, तब ओका ले आओ मुर्गा, पनीर, एक से एक आइटम बनवा दो। सुनत है, मुर्गा कहत है? या। सुनत है? कान देखा है? सुनत है? मुर्गा पनीर सुने हम, हाँ, वही सुने हैं। हम ना जाब। का जाए दे? नहीं, हम खियावा। का? हम एक कहीं का नहीं, कहीं तोहका मुर्गा खियाउब और रोज नया नया आइटम खियाउब, कहीं नहीं? ना पूछ ले, आहिन सामने। पेड़ लगा बा भैया हियाँ। अइहौ, पेड़ लगा बा भैया हियाँ, चला तोहका मुर्गा खियाउब। हम खुशी में ढोवते लेके आए हैं। हम खाबो नहीं करते हैं। इनका देखे ही ना, तब की बार आए रहेन ना, हमसे खाए कूदि गए, ओकरे बाद 2 घंटा खाते रहेन। अब हमसे बहाना था नहीं, खाए में रास्ता ना बिल्कुल। अच्छा, पेटवा जेतना ओतना खा भाई। आयरन का हमका लेग पीस चाही। इनका मुर्गा ना, नहीं तो कुकुरा ना बे, कुकुरा। वही का तो बनवाइ दे। उमन हुनकर होइ जाए, उमन पोसाइ जाए। काउ कहत हा, काउ कहत हा? कुछ नहीं कहते, हम बात करते हैं ना। कहता है। चुप रहा। इनका कुकुरा जानता हौ, खिवाइ देत खातू। चलो, ठीक। बड़का। ठीक। राती में गिराइ देइत, खाइ लेतेन, अघाइ जातेन, भरि जात इनकर पेटवा। लेकिन इनका रस्तवा में आवत हम कहे बाटी ही मुर्गा खियाउब, का जानत हैं कुकुरा है, मुर्गा है, कुकुरा 15-15 किलो होए। और कहाँ 5 किलो खाओ? तो दुई तीन दाईं खाइ लेहैं संझा सबेरे। अब इस बार मुर्गवा लाओ ना, तो कितना पैसा बान आए। हाँ, चलो, ठीक है। अब काउ कि ये थे जान न पइहैं, इनका जानता हौ। पी लेहैं रात के, पिए के बाद खियाउब तो समझ न पइहैं। पिए थे कि नहीं? पिए थे, कुल। हाँ, तो इनका पिया दे, पिए के बाद खिया दे, कुकुरो समझ न पइहैं। हाँ, जान न पइहैं, जान न पइहैं। तो खिया दे, ले काउ कहत हा, काउ कहत हा मंगावे के? तो मतलब मुर्गो खाबा बिना मतलब मन बना? हाँ, हम मुर्गा खाब हम। हाँ, तो मतलब तोहका आज अगर मुर्गा खियाई त बिहान चला जाबा ना? अब नाही तो कहे दुई चार दिन पनीर वनीर, नया नया आइटम रोज बने, कुल कहाँ? इनका मतलब ले ना जाबा तू बिट्टी के, हमरे दीदी के। अब कहीं तो साथे चला तो 6 महीने रही तो 6 महीने रहब अब। तो रह लेबे, कौन दिक्कत बा? घरे कुल खेती बारी बोइन देहे है, का करे के बा? हियाँ वाट लगवइबे, तू इतना ना कमइबे। का करी? का करी? लइ चले जाओ। इनका कहि दे जानता हौ, अब ठीक है, मुर्गा हम खिवा देब, लेकिन इतनी बार गेहूँ के मार भराई चलत बा, खेत भरे के परे, इनसे कहि दे, कहा। का, का कहत है? भैया हमार कहतन खेत भरे के बाटे, गेहूँ भरे के परे। हम भर देब, हम भर देब, हम भर देब, मुर्गा खियइहैं हमैं ने, हम भर देब, हम पूरा खेत भर देबै, मुर्गा हमैं खियइहैं ने, हम भर देबै, हम भर देबै, हमें मुर्गा मिले ना? हाँ, मिले मुर्गा। हम भर देबै। मिले तोहका, लेकिन खेत पूरी रात भरे के परे, रात में। हम भर देब, हमें भट्ठइये पिया दिहे, चाहे पूरी रात, पूरी दिन का, हमें ठंडी पाला से मतलब नाहीं ने। तो हमरे यहाँ रात के लइटिया सही रहा। हाँ, हमें भट्ठइये देबा ना? हाँ। भट्ठइये देबा ना? हाँ, बस। दे दे। लेकिन एक सीसी ना पी, तो दुइ सीसी पियत हन, तब इनकर पोसात है। अरे, तो हम इनका बड़का गैलन लाइ देब, हमरे यहाँ भट्ठा नजदीक होइबे, तू टेंशन ना ले। बस। तब ठीक। इनका वहीं लगा दे, रात भर अपन में पड़ा रही, हम सब घरे सोउब आराम से, का करे के बा? ठीक बा, ठीक। अब इनका देखा, दे तू एकदम दीदी अपने बस में कइले हौ, इनका तो नौकर बना देहे हौ, देखता हौ, पूरा लाद के लइ आई हौ। उहे तो, एमे पूरा सामान है, एमे खाए पिए वाला तो हस्बैंड बदे लाई ही। और माई बदे दवा। हउ देवाइ दे तनी गोलका, हउ हम खाइ लेइत। दे दे तू, इनका कब से ललचिया भायन, दे दे। जिभिया लपकत बा, लप लप लप। ला, खा। ई काव देहे है, ई कड़ा कड़ा लागत बा। अरे, ई हमरे यहाँ के पिंक रसमलाई है। पिंक रसमलाई नाहीं जनते? तो कैसे कटत नाहीं ने? पिंक रसमलाई हमरे यहाँ गुलाबी, हमरे यहाँ फेमस है ई चीज। कटत नाहीं न काहे के? ई रबड़ी की नाहीं हो। कटत ना, का जानी काव खा। देहे हैं। ना खा, देखा तउ, तोहका खिवाइत मुर्गा हम। का फेंकत हा? हाँ। का जानी का पाथर देहे हैं, फटत बा, उ कटत बा। पाथर ना होई। नहीं। रबड़ी की नाहीं है। हमें मुर्गा खिया दे बस। हमें मुर्गा खिया दे, हमें भट्ठई दारू ले आवा, हम तोहार रात भर खेत भर देबै। हाँ। हम तोहार खेत भर देबै, हमें बस। जे दिन कहबा, ते दिन भर। सब आनो क कहबा, आनो क भर देबै, हमें लेकिन रोज भट्ठइये और मुर्गा देवाई बस। अरे, दूसरे के भरे क नाहीं, तो मतलब, आपन काम करे। कै दिन में चला जाबा तू? हमें जवन जवन कहे है मुर्गा और दुई तीन दिन कहे पनीर खियाए दे, हम ओकरे बाद चला जाबे। अब खिचड़ी नजदीकै बाटे, का खिचड़ी अउबा लेके, तू हमें दे दे, हम ले जाबे। हमें उ लेड़ुवा उड़ुवा नी, जवन ढोंढवा ढोंढवा है ना, और हम उ वाला खाए जवन है छानी जात है, काउ कहि जात है ओका, जवन बेसन वाला छानत है, उहो दे दिहे। हमहीं लगते लादे जाब, का परेशान होबा ठंडी पाला में, हम लेहे जाबे अपन खिचड़ी उचड़ी हियाँ लगते। बताओ, इनका कुल याद बा, लड़ुआ उड़ुआ, और लड़ुआ माई थोड़े बनाए बा। अब तू यहीं रहबू 6 महीना, सोचत रहा हम तो काम से खाब अपन, अब ना कुछ चाही। उन्हीं से थोड़ थोड़ दे। जब तू हियाँ बाटू तो का खिचड़ी जाए? देखा तउ, उनका दिमाग देखा। अरे तो आई हन तब का, बहिन हन भाई, ऐसे कैसे, आई हन तब जात है। हमार बेटी हमरे यहाँ रही, बहिनी हमार, तो तू कहाँ का थे लेबा? नहीं तो हम ले जाब। चला ठीक, दे दे। हम लखत रहे कहिया से खिचड़ी आए आए, ना लेके आया। तू से बतियात रहा, हम जाई मुर्गो ले आई। हाँ। माई का थे ना, माई और बाबू खेतवा में, जाई बुलाइ आई। हाँ, जा बुलाय लावा, जा दीदी बुलाया। आई है ना? मुर्गो मजे क लेके आया। हाँ। मजे क लेके आओ। और का हुए थे ना, जो दोस्ती कह रहे हैं, हाँ, हाँ। कुकुरो भी बनवाओ। चलो ठीक है। हाँ, पिए के व्यवस्था तू से करत जाए, अपन खइहैं। हाँ, हम जाते हैं, माई के बाबू के ले आई खेते में से, और तू अपन का देखा, बतियात रहा, से बाटन। बतियात रहा भैया से, आवत है, हाँ। जल्दी आया लेके। हाँ, जल्दी आई। हाँ। देखा, दरुइये ले, दरुइये। कुल ले अब तू डांस कैसे यार, लड़कियों ने दिमाग तो हर बात इनका पता नहीं कौन, इनका अपने बस में ना कर पाओ तू। और देखा तउ यार, मुर्गा क नाम सुन के कूद के चढ़ गया, जूता पहन के अम्मन। इनका दिमाग देखा। अरे, सही से बैठ जाता काहे ना? इनका दिमाग देखा यार। बेइज्जती करावत हा तू। यार, जूता पहन के चढ़ गया है। तब हम जाते हैं। तू सर का थे रहा, हम आवत ले आके सबके। चलो ठीक है, जल्दी, क्या मुर्गा सुर्गा पूरा ले आओ व्यवस्था। हाँ। बस याद रहा जाए।